Jadi memang bagitu. Bilang nang kong ja datang tu panyaki-panyaki itu, no, nyanda war-war to. Torang itu torang kalau marah pa paitua, bangun ka sana atau marah pa anak-anak, dah, so bilang pi buang akang tu sampa sana. Kalau dorang nya buang, ya lain kali torang ja napsu dang bagitu. Kage pi iko lego, lego jo no sembarang ka sana lantaran pe napsu. Maka dari itu ada itu Hari Peduli Sampah. Torang samua itu tau nimbole buang sampa sembarangan. Torang samua itu mangarti sampa itu bagusnya buang di mana. Tapi kan sadiki yang peduli. To, sadiki yang memang betul-betul peduli dang. Bilang peduli, sebenarnya samua manusia itu ada kepedulian. To, cuma lengkali bagini kwa, kang. Ini da terjadi pa kita dang, to. Kiapa, kiapa dang? Kita kan ja buang sampa di bawa sini dang. Karna sini area Tikala, ada orang tu tukang ja angka dang. Ada tu motor sampa dang. Sudah, kong kasiang kita lantaran kita nyanda jaga taru di muka sini, kita pi buang di dekat SMK 3 itu dang. Kan ada tampa sampa di situ to, bak sampa. Jadi kita mo buang situ, kong pas ini tukang sampa ini di motor mo angka tu sampa situ. Pertama paitua kumaling da mo taru, dia bamara. Oh, kiapa do, eh? Dia bamara sampe paitua bilang, "Mentar jo sini, eh." Mo lego dang langsung di motor. Di motor sampa, di bak sampa. Iyo, iyo, iyo. Taru jo sini, eh. Dia bamara, dia tanya bagini, "Orang mana so ngoni kong sembarang-sembarang buang sampa?" Oh, jadi musti kalau torang mo pake tampa, mo pake motor, musti iko wilayah tampa sampa itu musti iko wilayah. Mo salah-salah kalau torang lupa kita, Ola. Tinggal di selama kita ada hidup dang. Hidup dari kacil, eh. Kita nintau itu wilayah Sario nimbole buang sampa di Malalayang. Iyo. Dari Wanea nimbole, no, kalu kasihan dia ada lewat kong dia dapa lia tampa sampa ada di situ. Mungkin kwa bagini, Ola, depe maksud. So ini sto salah, dorang salah mempraktekkan. Memang katu seharusnya sampa itu per wilayah. Tapi kan ada saat-saat tertentu, itu kan harus ada pengecualian. Rupa kita, orang Mapanget, kong ada jelaskan, eh, tunggu, kita mo jelaskan dulu. Nga kan jarang-jarang dengar kita mo jelaskan. Kita mo jelaskan dulu pa ngana. Guru. Harus ada pengecualian to, Ola. Jadi guru, mar tasingga di kantin pa ngana. Harus ada pengecualian. Kalau dang misalnya kita di Mapanget, kong kita abis bamakang, babelanja di Ampa Lima, kong kita ada pegang-pegang tu sampa makanan di plastik. Masa lei kita mo pegang, mo simpang di sampa pa kita pe Mapanget sana, to? Tau lia jo to, tampa sampa dekat-dekat. Tampa itu yang badekat, torang buang situ. Itu no sebenarnya. Ternyata kote dia rupa da simpang dang dendam sto. Aduh. Aduh, kong amper bakalae torang di bawa situ. Tempo apa, Ola? Aduh, eh, tu bulan lalu. Kita ada deng paitua ka turun dari motor, kong dia bilang, "Kiapa ngoni haga-haga pagi?" Oh, memang pancing-pancing dang. Iyo, dia Ngana, ngana fo, kita pas heran. Ola, ngana ada video akang. Makanya kita katu da minta pa torang pe bos Teti, minta tu pala pe nomor dang. Oh, iyo, lapor. Kita mo kase tau pa pala. Iyo. Kong dia dang rupa napsu dang. So dua kali kong kita katu bilang bagini, waktu da buang ulang kadua, kita bilang, "Eh, taru jo di atas motor, eh, semua kwa angka." Iyo. Karena dia kan mo angka tu di situ, di tampa bak sampa. Iyo, iyo. So depe tugas no itu katu, iyo. Jadi supaya katu dia ndak lala, jadi kita so isi di bak. Ngana bantu kwa sebenarnya. Kong dia waktu itu bagini, "Ibu jang sembarang-sembarang ya, ibu jaga taru sampa, ibu nintau orang mana." Kita bilang, "Main, ih, kita lokasi RRI. Jadi kita nimbole buang sampa di sini dang." Oh, bagitu. Dia rupa marah dang. Berarti ngana musti bawa, depe mau nga pe sampa itu ngana musti bawa pa ngana pe di Teling sana dang. Ih, kita kan di sini di wilayah Tikala to. Ih, mar kwa ndak usah lah tu bagitu to. Kong sudah, depe minggu, depe 2 minggu berikut. Kecuali kwa torang da buang sampa satu truk. Amper bakalae, amper baku pukul kita deng dia. Aduh, eh, ngana, aduh, eh, berani ngana bakalae deng dia. Bakalae lantaran ta napsu dang pa dia, lantaran ta bilang, "Ih, kiapa ngana mo jadi hal deng torang?" Iyo, iyo. Cuma karna tu sampa tu lalu. Ta bilang, "Pi balapor jo pa pala, nanti ta tunggu," ta bilang. Bilang, eh, kita di RRI, ta bilang bagitu, "Kita di lokasi RRI," ta bilang bagitu. Mar kalu ngana mo pangge ngana pe pala mo bilang bagitu pa kita, nanti kita mo bilang. Kan kebetulan dia katu da di situ, jadi kita bilang, "Pak, taru akang jo di sini ya tu sampa." Terus tu jaga bayar. Kita tau memang ada bayar-bayar pajak sampa. Kita tau memang di setiap lingkungan ada itu iuran-iuran sampa. To, walaupun memang sebenarnya kita dengar-dengar juga dia pe depe iuran, depe apa namanya, torang kan nimbole buang sampah sembarang. Iyo. Depe teks jo bagitu, dilarang buang sampah sembarangan. Iyo. Daripada kita mo pi buang di jalang, atau kita cuma lego jo ka sana. Lempar sambarang. Lempar sambarang to. Rupa ada katu tu di ring road sana. Orang pe kintal kasiang kosong. Dorang harap-harap itu kintal kosong cuma for dorang mo membangun rumah, so jadi tampa sampah. Berapa lama le tu om angka kasana tu sampah tabuang di jalang. Lantaran dia pe kintal kosong so jadi orang pe tampa sampah. Pantas katu lengkali taja lewat dang Ola, lengkali banyak kintal kosong dong pe pagar so tulis dilarang buang sampah di sini. Karena kwa ya itu tong pe panyaki kang, nimbole dapa lia tampa kosong tong pe kira itu tampa sampah. Mar heran dia bagini kang, Syul. Dulu kwa ada. Cuma mungkin bagini sto, Ola. Kalau menurut kita dang, yang kita rasa dang sendiri pa kita pe kehidupan sehari-harinya, ini tampa-tampa membuang sampah, apalagi di perumahan, rupa jarang. Seharusnya kwa bagini, banyak, banyak. Rupa so nyanda ada lagi. Musti dang sadia kwa tampa sampah pemerintah. Dulu ada bak to, ada bak kong ada depe pantutu. Ah, itu Ola yang tong cari-cari. Mar ini so nyanda ada. Laeng so ancor, talia pernah bangun so ancor. Lalu pemerintah bekeng itu tong-tong dang. Itu, itu. So rusak-rusak. Dong pe besi dia angka, depe tong dong se ancor. Jadi itu juga katu salah satu penyebab ya akhirnya. Iya, tu orang malas buang sampah karena dong minta mo taru di mana? Bukan malas dang, dapa pikir. Kita mo pi buang, kage salah buang pa orang pe rumah. To? Iyo. Pernah le katu pa kita pe sebelah rumah. Kita tau kan kita ada tanang akang rampa-rampa di sei rumah. Aduh, pi lia ka sana. So banya sampah, orang so buang-buang akang sampah. Itu no. Jadi kasiang ni orang le kasiang mo babuang sampah sebenarnya tidak bermaksud mo buang sambarang. Iyo, cuma kasiang depe fasilitas. Kita alami itu pa kita pe tampa sana. Memang le. Di muka jalang, apalagi kita pe tampa di muka jalang to, Ola, seharusnya kan itu jalang utama. Seharusnya kan ada memang disiapkan kwa bak-bak sampah. Apalagi di pa kita pe daerah situ ada tampa-tampa umum dang, fasilitas umum dang to. Deng situ kan lebe banya orang bakos to. Itu no. Bukan dang lebe talalu banya warga dang. Lebe banya tu orang bakos. Ini orang tu bakos itu kan dorang bapikir, ah, kita kwa cuma bakos to. Jadi dia pe sampah itu dia jo sembarang taru ka sana kamar atau sembarang lego. Itu no, seharusnya katu memang torang mulailah dari pemerintah mulai. So pernah te ada to, Ola, dulu. Cuma so nyanda ada. Masalahnya bagini katu kang, jangan kwa bilang dong tiba saat tiba akal to. Nanti orang so ribut-ribut baru mo bekeng. Orang badiang, ngoni badiang lagi. Dulu kwa ada aturan to. Buang sampah jam bagini. Jam bagini. Depe babuang, abis itu yang mo bertugas mo cuma pagi deng yang sore. Iyo, iyo. Kong lewat dari itu dilarang babuang sampah, makanya taru jo nanti depe oras jam baru. Kong sapa yang melanggar, ada undang-undang, ada depe hukuman. Mar talia ini nyanda ada. Deng le kwa Ola bagini, sapa le kwa tu mo pi jaga-jaga tu jam-jam orang buang sampah. He, ngana buang sampah jam 9, depe aturan jam 7. Sedangkan CCTV dong da pasang di jalang nyanda jadi. Nyanda jadi, jadi harap-harap. Kiapa bagitu kang? Apa so itu le bagini ya? Torang juga nimbole mo mempersalahkan pemerintah, juga nimbole mo mempersalahkan masyarakat. Kerja sama kwa sebenarnya, musti kerja sama. So itu dong bilang ya torang kasiang ini dang so nyanda dapa-dapa penghargaan so cuma karna tu sampah. Apalagi talia di jalang-jalang. Ada tare tu jalang-jalang so bagus-bagus rupa ring road sana, di jembatan-jembatan bagus sana. Duh, talia tu sampah. Itu no. So plastik-plastik, ada jo lokasi yang memang kantong di situ. Tambah le, Ola, kita dengar-dengar kwa, khususnya torang di Kota Manado, ini lokasi tampa dorang mo penampungan sampah le kan, so rupa so padat. So padat kan biasanya pa torang, dekat pa torang sana di Buha sana to, taja tampa lewat di sana. Padahal dekat memang so padat, Ola, depe sampah di situ. Iyo, tadi dengar te kwa so ada tampa baru. Dari berapa tahun lalu tada dengar-dengar ni tampa baru ini. Cuma ada dengar tampa baru no. Kong so jalan. Kalau tu tampa itu so dong so bekeng atau so taru-taru akang sampah. Nanti ngana te tu tukang babajalang, pas ngana pi lur ka sana. Kita pemerintah. Pi lur kong foto no, Ola, kan artinya harus ada dukungan dari masyarakat. Kase viral, napa e depe tampa pembuangan sampah. So jalan atau nyanda? Jang stel sarta dong dapa lia pa kita pe muka kong dong bilang, aduh, awas tu tanta sana pamba viral skali. Eh, mar torang mo kase ingat kan pa torang pe pendengar. Iyo. Bagaimana ngoni pe tanggapan masalah sampah di daerah masing-masing jo to? Iyo. Termasuk ngoni. Mo di Gorontalo, mo di, juga ngoni pe keluarga di dalam rumah tangga dang to. Di Minahasa. Ngoni pe sampah-sampah yang ada dalam rumah tangga itu mau bagaimana pengelolaan? Iyo, di Kota Manado. Jadi mana-mana jo pa ngoni, dari di daerah mana ngoni pe pandangan, bagaimana pa ngoni pe daerah, misalnya di Tondano, kasih laporan kamar, aduh, kalau di Tondano so bersih komang, depe orang-orang so taat membuang sampah, itu bagus supaya jadi contoh lagi le for tong pe pendengar lain to. Napa di Tondano so bersih, napa di Tomohon so mangkilat-mangkilat, supaya torang le di Manado boleh bacontoh. Baku iko. Oke.